Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. 2023-гч җил 222 эврә мөңгән тосхлтд орулсн күн удан цагт күләҗәсн эврә патьрмудын түлкүрмүд, 14 күн компенсац авцхав. Хальмг Таңһч нутг делгрүллһнә көрңлә хамдан ик күцәмҗд күрв гиҗ региона правительствин барин церглт зәңглв. 9-гч микрорайонд тосхгдсн 50-гч тойгта гер эдлврт орв. 133 эврә мөңгән орулҗ тосхлтд орлцҗах улсин зөв күцв. Клыковин нертә уульнцин 92-гч «а» герин 89 эврә мөңгән орулҗ тосхлтд орлцсн улс бас эврә патьрмудын түлкүрмүд авв. Ленинә нертә уульнцин 329-гч герин 2-гч корпусин эврә мөңгән тосхлтын хүвд орулсн долан орлцачнр орулсн мөңгнә компенсац авцхав. 5-гч микрорайона 6-гч тойгта герин 1-гч болн 2-гч корпусмудын долан орлцачнр бас мөңгнә компенсац авцхав. Таңһчд гермүд тосхлһна халхар көдлмш му биш давҗана. 2023-гч җил негдсн реестрт тавн күцц тосхгдад уга гермүд тоод орсмн. Өдгә цагт регионд нег чигн олн давхрта тосхлтын халхар төр бәәх гер уга болҗана. Эннь Әрәсән президентин даалһвр сән кевәр күцәсн бәәдлиг илдкҗәнә. Хальмгт 2024-гч җилин күн болһна болн һол социальн-демографическ багмудар теҗәлин мөңгнә кемҗән батлгдв. Күн болһна теҗәлин мөңгнә кемҗән 14835 арслң мөңгн, көдлҗәх улсин кемҗән 16170 арслң мөңгн, пенсионермүдин теҗәлин мөңгнә кемҗән 12758 арслң мөңгн, бичкдүдт 14390 арслң мөңгн тогтагдв. Эн шиидвр 2024-гч җилин туула сарин 1 шинәс авн эдлврт орҗ, 2024-гч җилин бар сарин 31 күртл көдлхмн. Социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерствин темдглсәр, регионд күн болһна теҗәлин мөңгн 8,6 процент икдв. Теҗәлин мөңгнә кемҗән баһ тетквртә өрк-бүлмүдт, бичкдүд дөңнлһнә мөңгнә кемҗән үнлхд кергтә болна. Әрәсән Федерацин Президентин цолд бийән эврән орулҗах Владимир Путиниг дөңнхд һаран тәвлһнә көдлмш цааранднь давҗана. Дөңнҗ эврә һаран тәвхин төлә иргнмүд паспортта болх зөвтә. Шунмһа иргнмүдт эн кергт орлцҗ, тәвҗәх сурврмудт хәрү чик өгхд волонтермуд дөң болхмн. «Әрәсә» форумд Хальмгин стенд олниг соньмсулҗана. Долан хонгин төр бичкн балһсдын өвәрц болв. Энүнд нәрн шинҗ тәәлх, саадгас халһна мастер-классмуд зуралгдҗана. Кемр седкл бәәхлә, шаһа наадг бас дасҗ болҗана. Стендин гиич болһн хальмг хувц бас өмсч чадҗана. Гиичнриг хальмг урчнрин һәәхүл болн концерт күләҗәнә. Хальмг Таңһч 2024-гч җил ЛНР-ин Антрацитовск районд цааранднь дөң күргҗәнә. Мана подшефн районд таңһч ямаран төсвс күцәхин тускар Хальмгин вице-премьер Наран Кюкеев болн Антрацитовск районд үүлдҗәх мана элч Андрей Шаханов РИА Калмыкиян барин цутхлңд давсн брифингд келв. Давсн җил әдл дөң кесг халхар, тер дунд ЖКХ-н, эрдм-сурһулин, эрүл-менд харллһна болн тосхлтд күрггдхмн. Үлгүрлхд, хойр кесг давхрта гермүдин оран капитальн ясвр күцәгдхмн. Социальн өөдән чинртә архив болн ЗАГС-ин бәәрн туст сурврмуд хаһлгдхмн. Антрацит балһснд Хальмгин оньдин көдлдг элчлт бүрдәгдв. Энүг Андрей Шаханов һардҗана. Кемр эврә нүдәрн тогтсн бәәдл үзхлә, цуг халхар дөң кергтән медгднә гиҗ Андрей Шаханов тоолврарн хувалцв. Келхд, давсн җилин бар сарла Андрей Шаханов «За заслуги перед Антрацитовщиной» һурвдгч девсңгин медаляр ачлгдсмн. 2023-гч җил мана регион ясврт дөң күргх хальмг эрдмчнрәс тогтсн бригадмуд йовулсмн. Хальмг эмчнр эмнлһнд болн диспансеризацд бас нөкд болв. Хамдан эрдм-сурһулин, спортын, сойлын халхар үүлдвр давулцхав. Антрацитд хойр школд капитальн ясвр кех федеральн зурад орлцх дөң бас күрггдв. Вице-премьерин темдглсәр, ЛНР-ин подшефн районла кеҗәх көдлмшиг Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков оньдин бүрткнә. Региона судсна цутхлң 10 җилин өөнән темдглв. Хальмгин кесг миңһн зүркнә гемтә улс Жемчуевин нертә больницин үлмәд бәәх региона судсна цутхлңд давсн җил мөңгн угаһар өөдән технологичн эмнлһ авв. Судсна цутхлң 2013-гч җил таңһчин больницин ул деер федеральн зүркнә болн судсна гемтә улст күргҗәх дөңгиг ясрулһна зураһар бүрдәгдсмн. Давсн җилмүдин эргцд цутхлң эмчин шин технолог, диагностикин, эмнлһнә болн реабилитацин эв-арһс эдлврт орулв. Энд өөдән медрлтә эмчнр көдлҗәнә. Региона судсна цутхлң ик орм зүркнә болн судсна гем сөрлһнд күргнә. Энүнә көдлмшин нилчәр кесг миңһн күн эдгв. Цусна эрглтин гемәс хорддг улсин то Хальмгт баһрв. Эмнлһнә чинр өөдлүлхин төлә эмчнр, кергтә болхла, телеселвг федеральн эмчин цутхлңгудас авгдна. «Эцк, эк, би спортд дурта өрк-бүл» нерәдлһтә марһан Ик-Бурла спортын бәәшңд давв. Дөрлдәнд дөрвн командс орлцв. Эдн һәрәдлһнд, дартст, әрәҗ гүүлһнд болн нань чигн марһаст орлцв. Аштнь негдгч орм Бембеевихнә өрк-бүл авв. Дәкәд болхла Ирина Горшкова цуһараһасн чаңһ, цуһараһасн эвтә Антон Горшков, цуһараһасн мергн Исен Александрович Бурнинов болҗ мөрә авцхав. 2024-гч җил орн-нутгин президентин зәрлгәр өрк-бүлин җил гиҗ зарлгдсиг темдглх кергтә. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.